Sin, a-mach. Is mise gu deach de cheart. Tha searrach a bhith agad. Searrach a bhith agam, tha searrach a bhith agad. Cò tha na bhealaid a thoirt an sin, cò tha a' bhrù sin cho mòr, searrach a bhith agad. Chaidh a dh'fhàgail, ò no, toirt chun deabhra is, ò, seadh, is ri bheathair. Dèanamh lunch gu sam bith a tha suas gu bràigh an fhearainn. Bidh mi tachd can shuas an siud, bidh mi bheachd. Ò, rinn i lunch mhòr dha, aran, is ìm, is prunes, is beans, is gu robh e dìreach, cairt a bhainne. Chaidh e suas gu bràigh an fhearainn, chaidh e na shìneadh gu dà chnoc an sin. Agus bha e an sin, bha feasgar dìreach a' tighinn. Thuirt a bhràithrean cachas. Thuirt iad, a Sheumais, chaidh Seumas, bidh e an-dràsta, Seumas, an e Seumas, an e. Donnchadh, Donnchadh Dubh. Chaidh e suas, bha e air a dhà ghlùin. Bha e air a dhà ghlùin, is e gu, yes, yes, rinn e blasta, bha e dìreach, an uair sin. Leum e suas air a chois, rinn e, Ò, càit an dearg. Càit an dearg. Seo, cò ris, seo. Seo Donnchadh Dubh, Donnchadh Mòr. Sin a' fear. Ò, ged a dh'fhàg e duine truagh, bha hose aige an toiseach, chuir e na hose air, chuir e na chadal, chuir e bogsa de dhruidsinn a chur dhan a' chadal. Aspirins, is e sin, bha e ro tuilleadh. Prunes. Searrach. Yeah. Yeah. Well, I'm doing this for now. Good, good, I mean. Bha fear shuas seo, Alasdair Pheigi. Smiotach a bh' ann. Agus bhiodh e a' cur a-mach, bhiodh e traffic maidsichean, maidsichean ruadha. Ach gu dearbh, bha e toilichte na maidsichean fhaighinn, ach gu dearbh fhèin a bha e a' goil is start a' cur a-mach puinnsean dha na maidsichean. Agus a h-uile càrn-chlach a bhiodh air balla, bhiodh e a' cur puinnsean mun cuairt air a' chàrn-chlach. So bhiodh na maidsichean, bhiodh iad a' coimhead air a' bhruaich an sin, air a' chàrn-chlach. Bhiodh iad a' coimhead an sin. Ach gu dearbh fhèin, bha feadhainn beagan de, bha feadhainn maide siud 's seo. Ach bha iad a' goil is toirt chun dealraimh le gad mach na caoraich. 'S thòisich na caoraich a' cìseadh, bha iad a' faighinn na puinnsean. Cuain na caoraich, bha iad a' call na caoraich. Is san deigheadh, bha iad car fiadhaich. Agus chuala iad gur e Alasdair Pheigi a bha a' cur a-mach a' phuinnsean. Well, thèid sinn gu coimhead air Alasdair Pheigi, thèid mi a dh'fhaicinn. Thèid sinn gu coimhead air an t-sagart. Agus thèid an t-sagart rudeigin a dhèanamh roinn ris. Co-dhiù chaidh iad a choimhead air an t-sagart, co-dhiù fhèin a chuir an t-sagart fios air Alasdair Pheigi. Agus chaidh iad a-steach dhan rùm, is bha iad a' bruidhinn, bha iad a' call Alasdair. Bha triùir de bheirt ann an seo an-dè, is bha iad a' cur a' chòrr ort, 's bha iad a' cur a-mach puinnsean às na pàircean, 's na h-uain 's na caoraich a' cìseadh, 's iad a' call na h-uain 's na caoraich. Thèid thu dìreach sgur dha seo, is an t-sagart gu math crosta a bh' ann. Thèid thu sgur a chur a-mach a' phuinnsean. Thèid mise sgur a chur a-mach a' phuinnsean, 's e sin an t-sagart. Cuiridh mise a-mach am puinnsean ged a dh'ith sibh pèin e. Well, she wrote in when she was a young, young girl to Antigonish, and she had that in the paper, and she got first prize for that word. Is that so? For them words. In Gaelic, you know, she wrote it down in Gaelic, yeah. Yeah. Cuiridh mise a-mach am puinnsean, sin e, sin e, sin e, sin e. Cuiridh mise a-mach am puinnsean ged a dh'ith sibh pèin e. And this priest was kind of, you know, pretty wild, too. But he couldn't say anything. Bha e coma do dhuine. Bha e coma co-dhiù. Bha. Bha e coma co-dhiù, fhèin, bha. Bha e cruaidh. Nach eil e brèagha gun do rinn e an t-òran Gàidhlig, gun tàinig an còcaireachd. Agus bha airgead aige fad na h-ùine. Cha robh fhios aca co-dhiù ciamar a bha e a' dèanamh airgead. Cha robh e a' dèanamh obair riamh, a bha. So bha e a' toirt airgead aige. Thàinig e a-nall 's bha e a' cruinneachadh le fionnadh. Bha e gu math aige mar sin. Bha e a' fionnadh 's a' bhrù 's a' ghruim 's bha e a' dol gu h-èibhinn. 'S toirt dhachaigh seo 's dèanamh, cur seo ri chèile 's dèanamh tow rope. Tow rope cho làidir. Agus nach b' fheàrr a bha e a' dèanamh an airgead, bha e a' cur gu h-àraid.